Кудымкарись культурно-деловӧй центрлӧн залын талун чествуйтісӧ войналісь ветераннэзӧс. Вежа лун вылӧ ветліс и менам коллега Алексей Никулин. Май 9 лунӧдз Кудымкарлӧн веськӧтлісьлӧн отсалісь чулӧтӧ войналӧн да уджлӧн ветераннэз понда традиционнӧй пантасьӧм. Ыбӧс одзын геройезӧс панталӧны Кудымкарись том отирлӧн парламентісь представителлез. Мы сегодня здесь встречаем наших любимых ветеранов, поздравляем всех. Для моей семьи это лично очень большой праздник, потому что прадеды воевали, бабушки воевали. Талуння лунӧ нія, кин тышкасисӧ фашисттэзкӧт фронттэз вылын, Кудымкарын кольччисӧ 34, 34 морт. Парасковья Отинова ӧтікыс ны коласісь. Ленинградскӧй фронтлӧн Балтийскӧй флот вылын 1943 годсянь. Рядовым солдатом. На пароходе работали, груз нагружали, выгружали с пароходов на машину, из машины на пароходе целыми днями. Бомбили, всю ночь почти бомбят там, тут, тут, всё. Пантасьлыны Великӧй войналӧн свидетеллезкӧт локтісӧ и челядь. Ны понда Победа лун йитчӧ солдаттэзлӧн патриотизм, мужество да Родина дынӧ радейтӧмӧн. Хочу почтить память как-то о Победе, как-то чтобы отдать благодарность ветеранам, тем, кто воевал за нашу Родину. Пантасьӧм вылӧ локтіс и карын уналӧ тӧдса морт Николай Салов. Тӧння лётчик понда война пыр кежӧ вӧлі курыт кадӧн, а судзӧтӧм Победа кольччас векся да священнӧй лунӧн. А на Яках уже я воевал, так сказать, с удовольствием. С удовольствием. И на Яке вы и победили. Да, да, на Яке я и победил, и вылетов сделал около 130. Ну, для меня День Победы — внутренняя такая душевная радость. И память, а память тех днях, которые были для нас и трудными, и печальными. Талуння пантасьӧм Победа лун кежӧ дзир медодзза оськӧв. Одзлань Кудымкарись да и быдӧс странаись ветераннэзӧс видзчисьӧны эшӧ гажажык да югытжык торжествоэз. Не забывайте грозные года, когда кипела Волжская вода. Алексей Никулин, Евгений Фирсов, Вести Кудымкар. И не было ни ночи, ни дня.